Riitwa mbitwa Father Barnabas Bari Mugambi, kuma Diocese ya Meru. Niko, ni kawaida yakwa kwithira ngitethekia na baba, kaita na kaita, kuma tariki 29 mweri wa 3, ndia curfew yambiririe, nontu bwa issue ya corona, tontu batiumba kwithira bakiona bia kuria. Kuu nindi extended services icio utethia ana baba side ya Maua, tontu ndari ndikuroswa na baingi baiku muno, ba baingi na side ya Maua. Ndathithia uyu, ndirenda babisiti ntuku imwe utuku, na nyumene kwambiria Sunday, ndambiria kuya kubanenkera bia kuria, na bara bangi baumite rutere rwa Maua, bara bakaraa Meru, nkaumba kwithira nkibareta ndene ya nja ciao, kubithia reconciliation nabo na family ciao. Na bara bangi nabo, ta buria nabwire kairi, bangi twike rehabilitation center, na bangi tukiomba kwona na araba mbia kujoin orphanages nikenda bakaumba utetheka. Kiri ana bonthe, bara bonthe, bara bombitie kwa reconciled na nja, ti baingi mono, but the process is going. Mwanka thai kwina ana batandatu. Kwina mwana umwe wa Mawaya uyu, kwina mwana wa Mikinduri, kwina mwana wa Nchiru, kwina mwana wa Kianjai, kwina mwana wa Isiolo, kwina ungi wa kuma, I don't know inaitwaje, witite side cia Nanyuki. Those sides, kuu bonthe, the total of them, they are six. But rehabilitation, they are three. Baba ikiritwe rehabilitation mwanka thai bathatu. But with time, we are hoping that, nontu tutikwenda ba force, turenda yuma kiri muntu we wengwa, twamba umbithiria counseling, aona kana bwiri kuchincha maisha yawe, kaita na wina ndre tumuproposera na ara bwiri wita, etikiria wita aigua rehabilitation, akomba kwithira akimenyerwa ndene mieri 3. Ndi batiri mutethereria parish ya Kangeta, na gukurukira batiri Barnabas Bario, na mucore ukwambirite ngugi yambiririe mutetherie, nikenda ana babetu bakombe kwona gia kuria na gia kunyua, niuntu kinya bo no ana ba Murungu, no mwanka bakaria na banyue. Wira wa nyoni itiandaga na itirimaga, lakini na inya mwe mukembu tutongeretue ni Mwathani, ana babetu bakombe kwona gia kuria na gia kunyua gukurukira gia acore betu mwanya mwanya. Ti ya kuuga twina bibingi bia kubanenkera, lakini gukurukira gia acore betu mwanya mwanya, ana baba nikio bakwona gia kuria na inya bakagwirua. Jetheje mantu ja utheri mono, batwi ja antu tukirara bwega, tukirija na tukanyua, lakini ana ja baba batina gia kuria niuntu bwa thina iji ya corona. Ndiburomba na njira ya mwanya, muntu uria ena utethio aringi ona amba utethia ana baba, na ukaribisha umbi kugwatana na batwi, tumbi kurumiana ana babetu, na Murungu atutharima kumenya ngugi cietu iria turitaga. Niga uni nkaraa nara, nkaraa town, street ine, lakini mamangu na mami akwa na baba akwa nakuire. Indi father gakwa akwenda gutethia nontu aronera ibo yatutethie, kenda inya uria kwenda cukuru weta, na uria kwenda kurua biashara, arura. Nitwamuria ibwea nontu inya bwathithitie, Ngai ete mbere umutheri. Kwigua ndi sawasawa kabisa, ngombere inya father iboya, nontu inya bondeta mucii, inya aciari bakwa beya, be sawasawa, na uti thina nkwona buru. Sawa, father. Nkui bwea, nontu bwa father undetera mwana uju okwa, nontu naurite iita rinene, na riria aurire, itwererie umucwa, twairi nae etirire. Indi nkui bwea, twi amwe noe, kwithira twi amwe noe na aana bakwa bonthe. Lakini buria ndaumba, mbumba kuuga umutetherie, i ngui nontu iita riria aurire, irio ithe wawe uju arita ngui, iria atwakire a iita riu aurire, na kuuma au riri, irio riria aambiririe kwayanga cui murimo wa cukari, yaetumaira ndawa au, atiumbaa wita example, wita utucuira. Iuni mbumbaa wita inya thokone, kethaira ndi nao kenda twona bia utumira. Uni mbitawa Stephen Koome, nkuirwa nontu bwa father uria ndetere mwana uju urite miaka kithumba, lakini nkweria buntetherie ombe kwona ngui ya kurita, nontu mwanka thaa ii ndacirue, na uti ngui nditaa, indi ngasapotwa kwona ngui ya kurita ndawirwa sana. To come with our brother at home. I hope we will cooperate all well. Thank